का रमेशा, टीवी अबार तक आई कोनी रे? कतरा दन वई गया वीने? हाँ यार, सही बात है। 2 दन रो कीधु तू ना, दूसरा दन री हांस पड़वा नी गी ने। हाँ, मु थन यो तो कही रो कि दूसरा दन री हांस पोर वई गी ने, कारे अबार तक आई कोनी। ऑर्डर करी थी सही के नी करी थी? तो मैं ऑर्डर थोड़ी करी थी, थन मन कही रहा तो। ए उल्लू रा बारदान, वणी नाथ्या ए सही ऑर्डर दीदो तो कि नी दीदो तो? अबार तक आई कोनी टीवी। मन थोड़ी लागे के यार, मन फोन सलाड़ता आवे गई। वणा कीधु तू खा वई जी आई जागा। पर अबार तक आई कोनी। हाँ, मु थन यो तो कही रो के अबे कई करा। मु कई करूँ अबे यार? पागल, तू कई मत कर ने, नाथ्यान बुलाई ला झट। कावत बुलाई ला नाथ्यान? ए नाथ्या, नाथू काकसा ने? बड़ो वई गयो अबे, तू नाथ्यो नाथ्यो कर रो विने। अरे मार ती गलती वई गई, पर बुलाई कावत लो वणा ने मु? अबे उल्लू रा बारदान, विन जाइन के, के मान टीवी अबार तक आई कोनी, तो फेर ऊ कईन कई करेगा। हाँ यार, या सही बात है, यो आइडियो मन पेला कावत नी आयो। थारी खोपड़ी तो ऊपर दिशा पा खाली है, तो आइडियो क्या थी आगा? अरे घणो दिमाग है मार में, थे इतना मत को हाँ मने। तू बुलावन जाई रो कि नी जाई रो कारे? नी जाई रो, जकाई कर लेगा। बल्कि थे तो टीवी कैंसिल कर दो रे, टीवी नी आना का तेरे घरे। अरे नी, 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 जाई रो, जाई रो, जाई रो। कारे, नाथ्यो नी आयो? हे, आई रो भी पासे। कई भी काकसा, कावत बुलाया मने? अरे रमेशा, थन कई बिन कीधु हाँ? हाँ, कई बिन कीधु। कारे पागल, मैं थन कीधु तू के इने सब हमजाड़ी ना देवा। ओ, मु भूली गयो नी। पर बात कई है, मने कावत बुलायो न्या? कई नी रे, थे टीवी ऑर्डर दीदी थी, पर अबार तक आई कोनी वा। अरे, पर वा टीवी 2 दिन बाद आवा री थी। ए बारदान, 2 दन वई गया ने हांस की पोर पड़ी गई, अबार तक आई कोनी, अणती थन बुलायो है। अच्छा। अच्छा कई करे? कावत नी आई यार, बताण मने वो कारण। अरे काकसा, मन लागी रू कि यार वणी पार्सल डिलीवरी बॉय रा टायर रा पंचर वई गया वेगा यार। अब यो बॉय काई वे? लोग, छोरो, छोरो। अबे तो पागल आदमी, लोग रे या फिर छोरा रे क्या टायड़ा रेवे? टायड़ा तो मोटरसाइकिल, जीप, बस अणा रे रेवे। तू कही रो के वेरे टायड़ा पंचर वई ग्या वेगा, काय रा टायड़ा पंचर वई ग्या, वेरा वया, केरा वया? अरे यार, ते पागल पैतर वात करो। लोग रे क्या टायड़ा रेवे? गाड़ी टायड़ा रेवे, वी पंचर वई ग्या वेगा, अणती थोड़ी देर वई गी वेगा आवा मिने। हाँ, तो न्यू के नी, तू कही रो के टायड़ा पंचर वई ग्या वेगा, टायड़ा पंचर वई ग्या। मु होची रो के वेरे डेका टायड़ा वेगा लागे तका निस्से रोबोट वेगा, रोबोट ऊ। अरे यार, ते कशी बात लइन बई गया यार। आपणे टीवी री वात करो नी, अबार तक कावत नी आई सकी वा। थाम के अंदाजो लगाई लो, खाली टायरा पंचर वई गया वेरा मोटरसाइकिल रा। कई मालूम दूसरो कोई कारणवश नी आई वा तो। हाँ यार, यो भी वई सके। तो फेर कई करा? मां कने कई दियो आपणे होचा कि आखिर वे कई वई वेगा, कई वई वेगा। ने अतरे मान लो वो आई गयो है, तो वात इज खत्म वई जागा। हाँ, काकसा, सही बात है थाणी, होचा आपणे। अरे दोई पागल, थान पेला थी कहता नगे पड़ जागा, वे टायर पंचर वई वे लागी, उ अणी वाते नी आयो, पागल ज रह गया थे। हेलो, हाँ, कई वयू? कोण पार्सल वाला? हाँ, मैं तो कई ऑर्डर नी दीदो यार अबार। कई कई रा? टीवी है? यार, मैं कशी टीवी रा ऑर्डर नी दीदो ने। कई रे, कई। तो कारे पागल आदमी, थन नगेन पड़ी अतरी देर वई गी मैं रोवणा रोई रा न्या। पेला ज करो तो मार थी गलती थी, एड्रेस गलत देवाई गयो, तो मैं अतरी टेंशन लेता ही कोनी। अरे हाँ यार, मन पेला याद आई कोनी। अरे पर अंत भलू सब भलू, है नी के? हाँ, या भी बात सही है, अंत भला सब भला। चलो, 1 घंटा री मेहनत रे बाद टीवी लागी गई आखिरकार। हगरा ने राम राम। वीडियो हाउ लाग्यो वे तो कमेंट करजो, ने लाइक करजो, ने ज्यादा से ज्यादा शेयर करजो। ने सब्सक्राइब भी करजो, भाई जी केणो भूली गया है। हाँ, ने सब्सक्राइब भी करजो। और कमेंट करीन बताजो थाने घरे कसी टीवी है। आखिर वा बात सही जे अंत भला तो सब भला। धन्यवाद।